Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai, nu wa mungting sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten gaw na 2024 ning, February 15 ya shana shiga ni hpe, ngai shi du shi Ahtu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Je U mare na mahkrai hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm hte wa gap gasat jahten da ai shiga hte, Myitkyina ginwang kata hpyen magam n gun n mai ladat hte, Myen hpyen gumshem dap ni masha rim ai lam, lani hte lani grau law jat wa ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Shwigu ginwang, masat 12 dap dung ginra, Je U mare makau na mahkrai hpe, February 15 ya jahpawt hkying 2 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm hte wa gap jahten kau ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli hte mali lang bawm wa jahkrat kapaw ai majaw, Je U mare sinna maga na, Nam Hkam hka mahkrai daw mat ai hte, mare ka-ang na, kawngkrik mahkrai hkra mat ai re. Mare masha hkala hkrum ai lam n nga ai rai tim, dum nta langai kaw bawm hkyep hkra nna, hten za ai lam nga ai hpe chye lu ai. Je U mare hta gasat gala majan byin ai lam n nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn, dai ginra na, mung shawa ni jai lang nga ai mahkrai lahkawng hpe sha, nbungli hte bawm wa gap gasat ai gaw, masing nga nga gap gasat ai lam re nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk munja tang madun da ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw nna, hpyen magam n gun n mai ladat hpe lai wa sai February 10 ya shani kaw na ndau shana wa sai re. Ndai shana ai hte maren, Myen hpyen gumshem dap kawn, Myitkyina ginwang kata nga ai, sakram ramma ni hpe aten dam rim woi mat ai lam ni, jahkring hkring byin nga ai majaw, jawng lung jawng ma ni, kanu kawa ni hpe bau nna, kan bau magam bungli galaw sha nga ai, sakram ramma ni a matu, yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Dai ni sha San Pya lawk 2 kaw nga ai ramma lahkawng hpe mung, Shwe Min Pyi Thu Sit ni, masha n-gun marai 10 jan hte, sa rim woi mat sai, nga nna, tsun shana wa ai kaw na chye lu ai re. Myitkyina ginwang daw nau ra pa ninghtawn kata na, Myen hpyen gumshem dap ni tsun shana ai hta, hpyen magam n gun n mai ladat hte seng nna, ndau shana da ai rai tim, shanhte tai magam gun ni a kashu kasha ni gaw, magam n gun ra ai lam tsun ai hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hpyen magam n gun n mai, ndau shana ai hte, tatut hkrang shapraw wa ai hta, Jinghpaw mung sha n-ga, Myen mung ting hta, matut manoi hkrang shapraw sa wa sai re lam, sinna shi tang madun dat ai. Laksan shiga hku na, buga company myihprap wan jak hten mat ai majaw, laika sanpoi htai nga ai jawng ma ni hte, mung mare masha ni myihprap wan ra kadawn nga ai lam, shi labya a mi sawk da ai hpe matut na lu na ga ai. Mali hka wan jak hte Pajau hka wan jak hten mat ai majaw, myihprap wan n lu nna, mung mare masha ni yak hkak nga ma ai re. Pajau hka wan jak gaw, lai wa sai 2023 ning, October 31 a shani hta, nbungli bawm hkrat hkra nna hten mat ai re hte, Mali hka wan jak mung, lai wa sai 2023 ning, November praw 1 a shani, nbungli bawm wa hkra nna hten mat ai re. Ndai Mali wan jak hte, Pajau wan jak kaw na shapraw ai wan n-gun ni hpe, Myitkyina, Waimaw mare kaba, Pajau mare, Shait Yang IDP camp, Maga Yang IDP camp hte, Ja Hta mare ni de shabra jaw nga ai re. Ya ten hta jawng ma ni sanpoi gaw du wa, laika hti na wan gaw n nga rai, yak hkak nga ai lam, Maga Yang hpyen yen dabang na hpawmi langai tsun ai. Anhte Maga Yang kata gaw e, myihprap wan n lu di na, grai jam jau nga ga ai law. Grau na gaw ma ni jawng laika hti ai lam hta e, grai ningra mat ai. Hpyawngtai mari lang na nga yang ma e, gumhpraw mung n lu rai di na, wan mung n lu rai, laika n lu hti ai ten ni grai law mat ai. Hpaji jawng gaw ma ndai, ga san print na nga yang ma e, wan jak ni mung n kaja mat ai, dan re grai yak hkak ai. Wan shadaw hpyawngtai mari lang na matu mung, jawng ma law ai nta masha ni gaw, ja gumhpraw law hkrat ra ai majaw, n lu mari lang ai lam, Shait Yang hpyen yen dabang nga hpawmi langai mung, ya na zawn tsun ai re. Wan n lu ai majaw yak ai lam tsun ga nga, grai law ai rai nga. Grau na wa ya, jawng ma ni gaw laika hti ra ai, ya, sanpoi ma du nga sai ka rai nga la. Myihprap wan n lu ai majaw, hpyawngtai lang ra, hpyawngtai manu gaw bai kaja rai jang, kanu kawa nkau mi, jawng ma law ai kanu kawa ni gaw hpyawngtai htung mi, lana mi n law lang ai, laika grai hti ra ma ni na majaw la i, marai ngai mi ngai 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 ngai, garan lang mat jang gaw, hpyawngtai htung mi gaw lana mi n law lang ai hku rai nga. Shait Yang hte Pajau mare gaw, grai katsi ai shara re majaw, wan grai jai lang ra ai shara langai mi mung rai nga ai. Dai hta ju hpun hta na shara mung n nga wa ai majaw, shadu lu shadu sha na hte hkum shalum wan kra na matu mung mayak nga ai. Nsin sin wa ai hte yawng yup ra ai madang de du nga ai nga nna, Shait Yang hpyen yen dabang up, Salang Gareng Brang Awng ndai zawn tsun ai. Wan n sa mat na jam jau ai gaw, tsun ai baw pyi n rai, sa pyi n chye, tsun ai baw hte a sa, ju hpun hta gaw yak ai hte rai na, ya yang gaw nsin sin jau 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 yup ra shang, hku hte rawng re ai hkrai rai nga, ju hpun re n lu re rai, dan re rai nga nga, jan du wa hte gaw, dabang ting a sin chyip rai, nla la dinggai dingla ni sa she wan wut kra re ma mi. Ju hpun hta na matu mung shara n nga wa ai sha n-ga, mari ju na matu mung, hpun kang mi, kyat sen mi jan jaw ra ai majaw, n dang mari ai lam mung salang wa tsun ai re. Myitkyina hte Waimaw mare kaba de gaw, Myen mung asuya EPC kaw na mari la nhtawm, bai shabra jaw ai re lam, buga company myihprap wan hte seng ai sara tsun ai. Anhte ya Myitkyina hpe gaw, Myen mung ting na National Grid, Myen hku nga yang gaw, Naingngandaw Dat Ah Sanit ngu ai hte, Myitkyina Waimaw hpe myihprap wan rai dut shabra da re. Anhte unit 1 hta Myen gumhpraw 100 rau mari ai. Dai gaw wan kaba 11 kV gaw bai re ai. Dut shabra gaw li ya bu nga ai ndai wan nem ai shara gaw, alaw a lai si nung nga Myen mung Hlyat Sit hnint Swan In Wungyi Htana kaw na masat da ai hte bai shabra taw nga re lu. N hte wan n lu mat ai re majaw gaw, ya ten hta gaw anhte shata shagu nan asum hte wan naw dut shabra taw nga re lu. Buga company hte myihprap wan jum hpajang committee kaw nna, hten mat sai wan jak hpe byeng gram na matu, bungli shang hpang nga sai lam mung sara tsun ai re. Lai wa sai 2012 ning, Lungzep kawng gasat poi aten hta mung, laknak kaba si hkra nna, wan sumri di mat ai lam nga lai wa sai re. Myitkyina hte Waimaw mare kaba de jaw shabra nga ai, Mali hka wan jak kaw nna, wan n-gun megawatt 10 jan shapraw ai re hte, Pajau wan jak kaw nna, wan n-gun megawatt 14 shapraw ai re lam mung chye lu ai. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai, tsawra ai, nu wa mungting sha ni yawng ngwi pyaw hkam madat nga myit ga law.